हाँ, हेलो। हाँ, मु सुनील बोल रो। नी, नी, आज तो नी आवागा यार। आज मुझे अनिल दा न्या काम पे आयो। हाँ, हाँ, आज नी आवागा। वा मेल दो। और कई सुनील, केनरो फोन आयो तो? अरे, वी कोनी, शांतिलाल दा वणारो आयो तो, के यहाँ गुंवारी ये सीडील चाल री, न्या आई जा, घर ती बिजवारो लाणो ने न्या खोर काढ़नी। तो मैं कीधु, अबार तो मुझे अनिल दा न्या काम पे आयो। अरे हरे, वावणी तो वईगी, बस थे सीडील झट तैयार कर दो। वो तो आधे सलाड़ा ती सीडील, पर काले कई व्यू कि हनी मु मोसर में जातो रयो, मन जिम्या बाद नींद आवे। तो वा, काल रो तो इतरे बोट वई गयो। नी तो काले अगर सीडील सही वई जाती नी, तो आज आपणे घणा पया सापता आखा दन में। अरे, तो मन कही देता फोन करीन, मु ई काले फ्री ज थो, मु कर देतो। नी रे, दो जणा सही जइया, सीडील आई थी वई तोका मेलवा में। हाँ यार, एकला तोका कोनी यार मारती। तू एक काम कर दे, ई हनी नलिया बके काटी अवाड़ जे या फिर तार ती बांध दीजे, जे वायर ती। अरे यार, हर बार खेत में लिकरी जावे यार, आलो ज्यादा रेवे गारो तो। हाँ, हाँ, जे वायर ती बांध दूंगा मु। और वो 12 नंबर पानू दे जो, ये पिप्पा भी कसी दूंगा टाइट, ने गेयर में तेल लाक दो थे। हाँ, गेयर में तेल मु लाक दूंगा, पिप्पू भी ले आयो मु। तो कई हिसाब ती लाकोगा हेल के सोयाबीन? अरे देख, सोयाबीन तो कई है कि मारे घरे तो मु 35-36 लाकूंगा, और क्या दूसरी आड़ी क्या जागा भाड़ा पे, तो वही गर्दनी हिसाब ती लाक देगा भी। हाँ, ने मु कई कह रो तो, कदी टेम मले तो मारे वाइजो यार हेल के। हाँ, वाई दांगा नी। हाँ यार, वाइजो। हर बार वणा काना दा कन ववाड़ू वी हनी, हर बार सोयाबीन कण कशा लिकरे यार, हेल के थे वाइजो। हाँ, हाँ, वाई दांगा। मु कई कह रो रे सुनील, तू तो मारे यहाँ काल ती काम पे लाग जा, मारे ट्रैक्टर दन रात चालेगा। तो के रे बिजर तोकणो, सीडील में खोर काढ़नी, ने डीजल लाणू नी, यो अशु काम पे मंडी जा तू तो। अरे हाँ, मंडी जाऊँ यार मु तो, पर कतरा पया दोगा? करीबन करीबन 15 खान दन तो सालेगा ट्रैक्टर दन रात। तो आपणे 200 रुपया दे दूंगा दन रा, ने राते काम सालेगा 400 रुपया। एक काम करो, 10-15 दन ती अगर हलंग राखणो हो तो उदड़ो दे दो मने, हर काम मु ज करूंगा, दन दानकी ती नी करूंगा, उदड़ो दे दो। अरे नी यार, दन दानकी मंडी जाजे आपणे तो तू, नी तो खाली दने दने मंडी जाजे। हाँ, यूं कर लांगा। हाँ अनिल, सीडील सही वई री है नी? हाँ यार, मकाती बा, पेला गऊं सणा री थी, मैं इनका अबे वावणी वई गई है, तो सोयाबीन री कर ला। अरे तो काले कर लेनी थी के? आज तो ट्रैक्टर धाम धूम चाल रहा है यार, थान काले कर लेनी थी यार। अरे काले में कोई तो मोसर में चली गयो तो, तो अबे फिर आको दन बोट वई गयो यार, वहाँ मोसर में आवा ने टाइम लग गयो, ने फिर घरे नींद आई गी। तो वा, फिर आज के हवेर रो मंडियो, अणी सुनील कन करे रो। अच्छा, तो मु यूं कई कह रो तो के काले दपोर बाद कदी आपड़े वाई नंबर आई जावे तो वाइजो। हाँ, हाँ, वाई दांगा नी, बिल्कुल वाई दांगा। आपणे वाणी खेते जाणू के कुड़ा वारे? हाँ, हाँ, बस वांज। फिर ट्रैक्टर लेने आई जाजो, बिजवारो खातर से वहाँ रेडी होएगा। हाँ, वा, कुड़े ज है के बिजवारो से, अब के ट्रैक्टर में ती घरे ती मेलीन जाणू? नी, नी, सब कुड़े ज है। वा, चलो ठीक, काले आई जावांगा। मु कई कह रो तो, अरे यार, बिजवारो तोकान कदी दानक्यो मल जावे तो ले आजो यार, पया दे दांगा दानक्या रा। हाँ, हाँ, वो तो सब, मैं तो मनात राखी लिदो एक दानक्यो, अणी सुनीलिया ने। तो यो बिजवारो तोकाड़े देगा, ने आपणे खोर भी काट देगा, ने तेल हेल ने बिजवारो लकड़े भी देगा, ने सब कर देगा यो। हाँ यार, यो काम बढ़िया करियो यार, हर साल आपणा ने तोकणो पड़े यार बिजवारो यार, तोका कोनी यार, कमर वांकी वई जावे यार। अणी ती थे लिया जो, पया मारती ले लीजो, बोले आका दन रा 200 रुपया। अरे हाँ, हाँ, बिल्कुल ले आवांगा। चल रे, मोरत वई गयो है मकाती बा ती। फटाफट काम चालू कर, नी तो आज दंदरी में मरकन पड़ी है। 4 बजे बाद साल जाएगा सीडील फेर। हाँ, हाँ, करा। 4 बजे कई, 3 बजे उदित निपटी जावांगा आपड़े। और कई अनिल, सीडील बके वई री कई? हाँ यार, गब्बर कर रहा है यार। वावणी वई गी तो सीडील बके कर ला, फिर 4 बजे बाद सालेगा तो वाई दा लोगां रे। हाँ, वाव लोगां रे, वाव, कमाई करो थे भी। अतरा दन फ्री बैठा था आको उनारो। तो मु कई कई रो, खाली काले 12 बजे बाद मारे वाजो यार। अच्छा, थारे वाणू कतराक बिगा रू है? आपड़े ज्यादा कोनी रे, 2-3 बिगा रू है। वा, वाई दांगा। वा, चालो वाइजो हनी, टेम पे आई जाजो। बिजवारो आपड़े घर ती लेणू है, ट्रैक्टर घरे ले आजे पेला। हाँ, हाँ, ले आवांगा। अरे सेठ अनिल दा, हेल के घणा पया छापांगा आपड़े। हाँ, अरे पया तो छापणा ज है, आपड़े नी छापांगा तो कुण छापेगा? देख ले नी, अब्बार रे अब्बार दो जणा आई गया अपणा कन्ने। मकाती बा रे तो हमटी जमीन है। ने अपणा पटेल बा रो ऑर्डर जो मली गयो है नी, तो तू होच कई, अपणे 15 दन छोड़, 20 दन ती फ्री नी वांगा। हाँ यार, बस पटेल बा रो ऑर्डर अपणा मल जावे। राम राम। आप लोगां रे वाणु वे तो मानसी संपर्क करजो, नंबर में दई दांगा कमेंट में, ने फोन करीने वात करजो, आई जावांगा वावा ने, बिजवारो तैयार राखजो। आने वई वावणी वई कि नी वई बताजो, सीडील चाली कि नी चाली।